Yarnao, yarnao, meisum pamda, misai tada, kachika achei arei kala shimli pungda pamda la, hi longnao kawui achei arei hi sāchitheiki kajina. Hello, hello. Please. Oh, chithāda, ishi le usei, sei. Shanao khangacha chi zatsai da, ana longnao yarnaoli reda mazatkapai kachikawui acham aramna. Ya, ishi ngai mangai ko. Ne, iva ngai mangai. Awon on le ko, on tunai yao da hai ne. Oh, cho, kai shi le usei. Sei, hu, hei, hei, hei. Luipa shunghai, hei, hei. Shim ungki, nalai haida ana rida zatkahai atamli, iya, itao ngarā, iyarnao, ina rekapai atam maningmana da, chika khami acham aram achei areina. Ei, aja. Oh, kashimva. Ajava nawui khor mangpā mangsa cho. Cho. Nawui shakha khamtha chi. Ajava. Yanghar ma. Ei, mangsa ida ka. Ei, ha. Shim ungshung haida, ara shangkandar mangrumkhavai, shakrumkhavai, ungkapam. Ya, ama ya shong lo kha jikha. Mili bai je se ya hon lo kha da kibam sene. Oh, jikha ama ya, ya, ma kati bai kishi. Ya, ha, cho pam, ya, cho, cho, cho. Pam khong mung lung se cho, mili jam lang. Cho, ko je mang se cho, cho, cho. Kishi. Ya, ha. Mei, mang se. Ya, mangkapha, anga, kashimva je le shim chagat le. Ya, ha. Ne, tula. Oh, mangpha na ye. Aya, cho. Hikra mang cho na. Ya, ha. Aje, ko je mang se. Hikra lo. Ya, ha, aiya. Yarnao pamrum shakrumkhavai, samngashai achei arei. Ara rāda khalei kachāng hili, ya, iyarnaobing, ya, ishi shakrumki kaji hi khipāshili pamra khala kajiwui achei arei. Ya, yarnaobing, akhamava iwuili, kala iwui shimli, yar kashi sāo kha i ungsāo kai, ngarān yai ungsāo kai, nathum chān kai sāsālo. Cho. Cho, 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 chithākei. Ya, sei, ishi ngarā, ishina shakrumki kaja shiva, marānao, avāla malei, mapam kachangna sei, ishi yarnaona ngathumda, khorsai kharip ngashai vāmilaga, khi vāmihaosila, kathā sido. Ma, chithā si cho, as, marānao sāzanghaida, lumshang cho, ishi. Longnao, yarnao, shakrumki kajina avāva maleithuda, awui vai kashi theida, ya, ithumwui leida khaleiya makharei sam chi, khorsai kharip lala ngashailaga ishina, sāsanglaga shakrumkahaina maphāmei marala da, chika khangarok, ngachon khangarok, achei areina. Ya, yarnao nathumva, khi chān kaila sālo, akhamawui ngarān ngai chiva ina, sākapai katong khangarān sāngaira, cham lala kasei chikathā cham chiya. Aiya, chithāra maya, chithāra ma, sei, ha, ishi kashok sāo sei, athava. Rānim, ishi yarnaona phārada sākahai chili nala, jimyaona phārada sākahai chili. Longnao, yarnao, chithāda samshai, ngashai khangarok chi, khorsaili ngashai mihailaka, ara athum pamkhavai zimiksho atam rāhaoda, luisāli ngashanda chieina, athumwui ngachaili ot kasā mi tungda maleithuda, lui makupla leikasāli, khangachonwui achei arei. Da, malaiko, taungrāsa. Akhama hi ishi luisai ngasā, ngashanvai ngasar chiya, Rintharshiva lui makuprangmana. Akhama iyarnaona khavai yangmihaosei, ichā phungvai phungyangkha. Chithālākmana, ishi Rintharshiva khare ni kuphaira. Ya, ha, kum shon jo ashili. Jo, akhama ngachonrāsa ishi ashili. Chithālāksa, akhama hi. Mei jo, as ishi Rintharshila. Shimkhurli mayarnao mazang zangthuda, ashi kahui kahaina, ishina pivāran chi khuivālaga sārip chingyaosei. Ya, iyarnao, nathum rāsingaiya, iva huiluira ko. Mei jo, rālu, rālu, zangpamlu, zangpamlu. Nathum khichan zektak leido. Ya, idong nana ya. Ishi hi nashi lui makuprang kaji pao shaida nashili, akhamava ishi katonga nashili luisāli rāsei dong zektak leina. Ya, chāmlāna isei, iva ngarān zangkhaila khili khamlei. Nathumna ngachon eina nathumli khi eina lunaolu do. Chiwui vangva ning makre kalusei taurin. Shai kaphā shai kashi shi mayangaila. Akhamava nashili tālākda ishi ngarān eina ko. Chieina akhamava iyarnao katonga lui tantak chi, mahuinarada sei, ta kupsang ako sei katonga tālaga. Mei jo, Rinthar ishina la tāda khararchān sākahaina jo, akhama, chiwui vang makhananglāklu, ishi katonga jo, kho kasāda tantak chi, chatlākahaina vāsei. Ya, ningshina sāra haira ko nathumli. Jo da akhama, ishi, mathang usei. Jo ngoi sei, ishi sei. Longnao, yarnao, shakrum, hanmachap, achei arei. Longnao, yarnao, yarnaowui lui kupmi kachang. Ya, ha, azuba. Pisa, thai se, azuba. Ishi, alam pamki ja, ishi, abu se. Tani pisa. Ya, hanchai machap. Nang pa kor ba nang sa shiuli. Oi, bashi, Marco. Yo, rāngailā zangsa, zangdamlo. Jo, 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 jo. Jo, jo, kola mangsnen shui. Mangpala mangsa zaba. Jo. Jo, kanan pi, jo shi ko. Nang sio, nang pha chi khum ni jo. Ya, jo na ri sha. Jo mai jo, machapir jo. Khor hi mangpha mangshi dei dira, yangmei nang kala hi mangmanda, shai kapai nang ran ding ai. Azuba nana, jo, nana, real jo azuba. Mangpha kathale jo, shimshi haili. Da azo, ya, ha, khor mang khon phang se, ni shiwi. Sala ka shai su jo, azo jo, ya, azo limpi. Mung thai, ya, mangpha thai. Ishi hanji, kasā thai, kalam chi mathum kalam machap yang kavai ko kashong mi yang jo. Han machap kharan, shangkanrer machap kharan, jo ta. Mi khalei, kashong dina mung che na azo ba. Khalei. Yes. Longnaowui ngachaili, yarnaowui ngasā sāseng lala, ana machap rānei, ana mamachap rāmanei chiwui achei arei. Ya, ishi ra. Ishi ngachaili, ishāvana hāngda, ishi amei hu tuina, kahor thekre, kala phrakre ni chiko, chieina machichi, ana machap yanglo cho. Longnao, ngasā ya, sāseng nana, lala. Kharar saida, na machap yanglo. Ya, pantrik kakha. Yo, amei thar, nao chithāi chilala, khamrei vak mang soda la, khamrā vak mang soda lala. Tali se khana ulai. Ya, ishi hongji hong kahaki. Ya, shimkhurli sā, nung shimkhurli sā le. Ya, bai sā ye. Ala ku shikui tum. Yo, hey, ha. Machi jira ta yin jong ashi. Macha bin fuse. Machi tum ita. Longnao, yarnao, han machap phara kharena, yaomei kharar khameina machap yanglaga, mor haknaida, hakna mayuisanghaida, makhap jaina, khamra vakli, mamashotala, khamrei vak mashota, vai khong, khamra chamane da, kahāngwui acham aramne. Hangwui tui kajwai sheng sine. Ya, ambai khar, nawui shimwui mor kahak hi, mor kahak chi, longnaoli ya, mukra nuse. Ambai ta. O, hi cham cham niya. Kumok shima, pinjina kaping kapang nada, inchang sir moko. Ya, achāva, ishi Yarlongwui lashiyobingna, yarkho kalak leida, wuklungna, ngachān kasā yarkho kachina sāsāye. Aja nawui mor kahak theilaga lashiyo ithumwui wuklung khalan chaowaira ko. Cho, khorji mang, cho, khorji mang, khorji mang se shi. Khorji mang se. Ya, kekha yakli. Ya. Ne, ne, show him the back. Longnao, yarnao, shak mamanda, pam mamanda, kui kasā kahaina, pam kapai, mapam kapai, mathei, porungli zangnaida, pam phapha kahaiwui achei arei. Ya, shuwe, khi mashai vai mang vai khi le ke se yang sine. Ya, hai, idao. Yar, shakrum mangrum sai jilala. Porung vak chiva, nganai ran kapyo ran. Ana vai chi. Ya, malai kok. Ya, vai bishi, vai bishi. Pam lios ne. Vai bishi chang kumla se. Nawui acham aram. Vai shi, vai shi pam tu. Longnao, yarnao pamda, shakrumda, yaomei khakuili kahailala. Ava avāna pam khavai kharar pam. Porung vak hili kapyo kharam mi leiye. Jaina, makapyo kapai, mazang kapai leiye, chiwui acham aram. Tuichatra mangrum kahaili mariao kapai achei arei. Aja okthot hili hānglo chini ja, ngala kham kahaivali mariao kapai achei arei. Ei, ha, ei, ha, azuba. Ya, sorry, khaisang, hasang na mi chiko. Ya, ha, azuba. Ei, ha. Azuba ngakam thao di ba ura azuba. Ei, ha. Oh, nganang khaisang, ya, hasang na mi chiko, ya. Cho, ya, azuba subi hao ki, ya, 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 ha. Bai sai, chima thang do. Ei, thang na sang ka sei na, ya. Ya, ha, napa. Yashona va chongthang ringtharai na pa shona lila hithāda sāzulu ko. Tat na ti hanga mahang pan lila. Hey, hithāo se ki khani shidam sāli ko. Ya, ha, nawui samnang namli na ya. Ya, ngadam kapha. Hey, ya, ina na. Ibu sangai ko azuba. Yar shakrum mangrumao de sāda mariao phapha lo, na kashong lang khuira ko. Hey, thang na khuila jilai le. Ya, kathā yan jikla, yarnao. Phalala shingana ava shimkhur khani, tuichet phut khui kahai vako, sāphaphada khanaowali kashong ran khuiye. Shong ran azuba, ali khui phung azuba. Hey, na le sāshu jene kulak shing sāko. Hey, ha, azuba, kashap sao kaiye, awa. As issue hi, mali murok are to, itao inina ali thanung miao se, china pha mire. Longnao, yarnao, pamrumlaga, shakrumlaga, ya, manglo, ibu sino. Sayon haida, makham khai maningla achālaga va, shimkhur khanina, cha ngarokta, picture mang khai, ani ara zingkum kanrei shok haida, ani ngashung haora da shimkhur khanina, cha kahai chili, riao lanao china, shongrai sākhui pai shine da, kahāngwui achei arei, acham aramne. Aja chān ngariao hi, hina kakup ngasāye, achālaga, longnao, yarnao achei arei kaba okphi leka dingra saye. Next, Chilakere, Kururung and team.